Moilan üsheite, tenyihpu Konyak news kaiye moilan te pone yahpu ngaolan üwangne ponge tamnang. Teningpu 70 sipupa Konyak Baptist Bumeinok Pangjim Youth Convention menyih wange Müknyakshu Bumeinok me hüke jeme ngohnang. Yopnok taitema meyao wangyange hüke yahpu ngohnang. Üne tenyih-a handicraft yaktoi hatüo lingpu competition nyih ngohnang. Hatüo me lei taiwante netanlan-e küm basket linglak jingne she KBBB kaiye nyingpu kih-e yong meiye linge taipu ngenang. Tüokhei Konyak kahtalan te hatüo taitam yong meiye jone taipu ngaolan-o ponge tamnang. Üne-o yelakpe hatüo me Konyak Pangjim phang me shaoshanne pastor ministry me ngohhuwe taipulan Konyak kahtalan aoshi ngohnangki. Hatüo me Konyak Pangjim kaiye information notice ja ngaiye ngohnang. Üne teningpu pastor interview me omlak she tai ngohpulan temata ngohlak jingne she hatüo me ngaopu ngohnang. Üne interview phalak hipak-a 18 November ngohnang. Üne time-a 9 a.m. Üne KBBB office me interview hatüo ki phalak she Konyak Pangjim kaiye ngaipu information hatüo ponge tamnang. Üne-o hatüo me iman-e subject hüke ngohlak she inang: Baptist distinctive, üne church administration, general knowledge, English, oral hüke ngohlak she ipu ngohnang. Üne documents form phei xerox copy submit ne KBBB office te submit ne menglaklan hüke ngohnang: class 10 hei 12 pass, admit card hei marksheet, üne theological diploma, degree certificate, üne KTA registration number ngohlak wongpong, nyupu wangpeng hatüowa ütingpa nyanlak wongpong she hüke ipu ngohnang. Üne 5 me school te phawante shoiye nyan ngohpu yeyahlak, üne government te phapu lili wangpeng shoiye nyan-e phapu lili yeyahlak, ütingpa nyupu wangpeng nyankei she ipu hatüo-o ponge tamnang. Üne 6 me marriage certificate, üne 7 me local Bumeinok recommendation, üne 8 me ministry experience certificate, üne 9 me testimony one page hatüowa yoi üyin saki nyanlak jingne ipu ngohnang. Üne last date of submit of form 11 November 2024. Üne oral interview hipak me original documents ya peikei KBBB kaiye ngaipu notice hatüo ngohnang. Üne teningpu pastor interview me omlak she teyang ngohpulan Kahwang te yopyange temata ngohyah-o she Konyak Pangjimlan-e notice ngaipu phei jamme Konyak kahtalan te hatüo ngao ponge tamnang. Üne-o yelakpe toman moilan-e jaipu RGA she iyange hatüo kih-e ngin taolak she hatüo games wonyang ngohpulan jingne yonge shangshi üne juteih mongshanglak hüke ngaolan jaipu ngohnang. Hatüo RGA-a hongnyih me tang-a hatüo RGA wonyange hatüo kih loss hahpu Konyak kahtalan ma hüke jaipu ngohnang. Khei Konyak kahtalan taowe ihupu-a toman moilan-e ngin moilan te wongpong mengnang. Hüyangpoi ma yahlak she teiyange wonshipu te khongkümpu nang me ngohpu no hei loss hahyang-o ngohlak. Tüokhei nyi she hatüo kih yenanglak jingne RGA hatüo me wonyange loss hahpulan she yeji. Tenyih ngainyih mapu apps hei games ngaiyang ngohnang ngin taolak she iyange. Hüyangpoi hatüo lili te moilan yu ompu meilak. Tüokhei toman moilan kentinglak jingne, üne Konyak kahtalan toman moilan kentinglak jingne hatüo ngao Konyak kahtalan te üküm ne ponge tamnang. Tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Jaipu leipu numan üsheite Kahwange ünyei moiman pha.